Welcome to today Fresh Manna. Confess your change. Isaiah 65:16. Anybody for the land wey ask for blessing, God wey dey faithful go bless am. Anybody wey wan swear go use God name wey be truth take swear. And this na because the trouble wey dey before don pass and I go forget them forever. Proverbs 18:21 talk say life and death dey inside the power of the tongue. E mean say our word no dey empty at all. Wetin we talk, how we talk am, and wetin we dey always dey confess over our life get serious meaning. Our words dey show wetin we believe, and as time dey go, dem dey shape the direction of our heart, attitude, and actions. Bible still remind us for Galatians 6:7 say wetin person sow, na im e go reap. When we sow words of faith, truth, hope, and obedience, we dey position ourselves to enjoy the fruit of those things. But when we sow words of fear, defeat, bitterness, and unbelief, we dey strengthen wrong patterns for our soul. Na why we suppose handle our confession with serious care. We must guard our mouth with intention. David prayer for Psalm 141 verse 3 na wise prayer for every believer. Sometimes discouragement, pain, delay, or frustration fit push us to talk carelessly. But na that time we suppose to invite the Holy Spirit make He help us talk wetin match God plan. The enemy want make our mouth echo fear, accusation, and hopelessness. But God want make our confession reflect Him and Him promises. Guarded mouth no mean say person no go talk. E mean say the mouth don submit to God. Mouth wey don learn to honor God even under pressure. Satan always get something to talk, but im word no be final authority. Na lie, exaggeration, accusation, and suggestion im dey talk. Things wey go see wey suppose to shift us away from faith. Many people don repeat those lies without knowing with statement like nothing go ever change, na so I be, or things go just dey get worse. But God dey always talk truth, life, redemption, and hope. Im word call us healed, delivered, forgiven, strengthened, and renewed. Every day we dey face one decision. We go repeat wetin the enemy talk, or we go argue with wetin God talk. The answer dey affect our peace, our spiritual posture, and our endurance for tough seasons. To choose right confession inside storm dey give spiritual strength. No be denial and no be pretending say challenge no dey. Na to declare say God still remain true even when things hard. Isaiah 3:10 talk say e go well with you. When your confession align with God word, you dey stand for confidence wey enemy no fit shake. To refuse to speak defeat na spiritual warfare because e dey keep your soul stable. Your mouth fit become door for fear or instrument wey faith go use take talk and enforce victory. To get confidence for our confession still important to receive from God. First John 5:14 to 15 teach us say when we ask according to am, God dey hear us. To pray according to im will mean say our prayer and confession suppose match wetin God don already talk for our scripture. Na why we must sabi the word of God, meditate on am, and allow am fill our heart. Confession without truth na empty repetition, but confession wey stand on scripture na powerful expression of faith. When the word dey inside us, our mouth go dey talk different. We go begin declare peace instead of panic, purpose instead of confusion, and promise instead of despair. Isaiah 57 talk say make we set our face like flint. E mean make we remain fixed on God, im word and promises. Refuse to allow contrary voices distract you. Sometimes the enemy dey try make normal wetin God don already break or make permanent wetin God want to change. Other times, life pressure fit push person to talk hopeless things like wetin be the point? Maybe na my portion be that. Nothing good fit come out of this one. But na that time we must resist. Our battle no be only natural, e be spiritual side too. We no suppose surrender our mouth to despair. Instead, we go talk like people wey dey trust God because God still dey work even when we never see the full manifestation. Our confession really matter. With our word, we fit agree with heaven or with the lie of the enemy. Negative word fit weigh the soul down, weaken courage, and strengthen bondage. But gracious, faith-filled word be like honeycomb, as Proverbs 16:24 talk, sweet to the soul and health to the bones. Jesus still warn us for Matthew 12:37 say, by our word we go dey justified and by our word we go dey condemned. That one suppose to make us pause and check the kind language wey we dey use every day. Wetin we dey talk over our home, our children, our health and calling and future. Make sure say you dey confess your change according to God word. Make your mouth announce the victory, freedom, healing and restoration wey God don talk. Make you make sure say you dey always confess your change wey align with God word. Reflection questions: which kind word na I dey always dey talk over my life and dem dey match God word? For which area of my life I need to replace fear, complain, or discouragement with faith-filled confession? How I fit guard my mouth this week and speak life over my family, purpose, and future? Make your prayer come be: Lord, make my mouth and heart always confess life and light wey align with your word. In Jesus' name, amen. We invite them to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. If you support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word, if you sow a financial seed to help us carry out the work of the ministry and reach one for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel them: for Telegram, na Fresh M Devo, for WhatsApp, na Fresh Manna channel, for blogger.com, na Fresh Manna, for Linktree, na God Camp. Or if you email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.